Nej Karla. Ne qiladi chetini? Negra, Seli. Eso, bravo. Makan lang. Vamos a comer. Push. Te tomat. An at te tomat, nakcha, akcha tomat. Kain ko ito, tomat. Anka push tomat. Matlas ang qitil. Cindy? An taxi, an taxi, an taxi. A wey ambulans, a wey ambulans. Takbuhan, papa. Wala. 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 Ha? Ki ba kago? Labi ang litan na. Polisi, polisi, kanya. Ate la. Ate la. Hey, bravo, David. Santiago, David, wey. El que xatin de wey, Nayeli la xatin amiga, wey. Na ko a wey ka. Pásale ya, esa.